Leikashiya Tangkhul ramnaobing, ithumna ajawui devotion message nganāngarumluishit khavai sāsa. Ajawui devotion message, First John chapter 3 verse 15, hiwui eina yangngarum khavai sāsa. First John chapter 3 verse 15. Anyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life in him. Tangkhul tui einala ina akhashida pāshoka. Achinali yangkakharinga kala ningkakachaiya achiya mi khayummana. Kala mi khayummabingli kharing kaho chi maleimana da nathumna thei. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Leikashiyabing, Bible na, kharinga Bible na hāngda khalei pava, mili yangkakharinga, achinali ningkakachaiya achiya mi sākathat eina ngaraichaiya kajina. Mi khayum eina ngaraichaiya kajina. Kala chiwui continuation tākha, mi khayumma china awuili katang makhavaiya mirin kharing chi maleiyaomana jida. Maleimana jida. Chieina, ithum Vareshinaobing hiva, mili yangkakharing, ningkakachai hi masāphalungki kajina. Pheokhami hi, chikhami hi, leikashi hi, ithumwui khutlaina. Leikashiyabing, kachikathāna hāngda, as, iva achangli va mapheomirarmara. I awui otsak chang chiva iliva ningkachaina phalunga. I aliva yangkharinga kaji ngavai chi sāshara. Kachikathā scholars bingna hānga, mikumo akhana mikumo akhali chipida hoshāra ji. Jishu Khrista maningla mikumo akhana mikumo akhali makaphā chipida hāngshāra da kachikathā scholar akhanala hānga. Ina machuklaga, mashunga da khuiya. Jishu Khristana kathā, ali machora mashoralaga, kaphelaga, awui sari raitami hailaga, shaolaga, ashee ngayi tālaga, kazei eina tolaga, apāngli yorpi shaoshanlaga, krush tungli khāngkā haisai jilala, chiyākha, kayākha, rekkharek haisālala, krush tungwui eina ali yangkashiya, ali rekkakharekbingwui vang seihā sāmida. Father, forgive them, for they do not know what they are doing, jida. Avā, athumli kapheomilu, athum matheimada kasāna jida. Jishu Khrista hiva Vareshi ithumbingwui model akhana. Kala Vareshi ithumbing hiva okathuiwui model akhana kaji hi mamalaihaiasa. Achina ngarāli mirin chupda mangahānmara. Iva ali mapheomirarmara kaji ningchup leisākha pheomingarok haosa. Bible na kathāda hāngkhala jiakha, Matthew chapter 5 verse 21, 22 chili kathāda kapihaili khala jiakha, mangkhamada kapāda kaho mi chi kazingram mavāmara jida. Ina akhashida pāshoka. Matthew chapter 5 verse 21, 22. Achālakhawui mibingli mi mashaothatpaimana, kachikathāna shaothatkha ali bichar sāphalungra da hāngkahai nathumna shāhaira. Verse 22. Kha ina nathumli kahāngnei. Kachikathāna khi ngalāngkha maleila achinali malungvāt akha ali bichar sāphalungra. Kachikathāna achinali yomtui matui akha ali hangashimli khuikara, court li khuikara jidalei. Kala kachikathāna makānkhanā, mangkhama mida phor akha meifali horsangra jidalei. Meifali horsangra jidalei. Kachikathāna, kachikathā mi akhali mangkhama, makānkhanā mida phor akha, hor akha ali meifali horsangra jidalei. Leishiyabing, Vareshi akhana mi akhali, achinā akhali ningkachai shāra, yangkakaring shāra, kala leikashi, chikhami, pheokhami hi ithumwui zan mataimeikap kaja kazanna khutlainei kaji hi mamalaihaiasei. Ina atam akhali Indian Army akhava akhali saklāk eina vāsamphangkhui. Masamphangpaimara da struggle sālaga ina numphu eina vāsamkaphang chitharan, a hi akhavanei, CO nei. Ina zangkhaleoda ila raimi akhanei da hānge. Ina raiminei kahāng chitharan, a ili respect sāi. Ini khararchan sāsālaga, kachikathā raimi khalei da khangahān atamli, ina ali ngahānkakapa, iva Khristawui raiminei, Jishu Khristawui raiminei da ina ngahānkai. Ana ili ngashamshi, pāng kaphilaga ngashamshi. Ina ali ngahānkakapa, nava naomei khutlai singlaga mili ashee tāngasaklaga mi sāthatei. Naomei hi, bomb hi, mili sākathat hi nawui khangachānei, kala nawui khutlainei da ina hānge. Kha iva leikashi, chikhami, pheokhami chi iwui khutlainei, iwui pangshapnei. Chi iwui khangachānei da hānge. Nana ili sāthatkhavai sālala, ina nali nawui vang seihā sāmirei, ina pheomirei da ina ngahānkaka chitharan, shipai akhavapa chi ningyāng ungnahaida ili salute sāi. Hi Vareshi akhawui pheokhami, chikhami leikashi hi Vareshi ithumbingwui zangkhangasunla zangmeikap kaja khutlai akhanei. Chieina pheokhami, chikhami leikashi hi ithumwui sāri sāsei kaji hi hāngkhangainei. Ningkakachai, yangkakaring hi ithumwui eina katāvali hershok haosei. Nganākhui kahai nathum saikora sokhami ngasāserranu.